پنٕنۍ جوانی یی ہا اگر سُہ مے کُن، دِمہٕ ہس بہٕ سورُے دُنیا، گوٚژھ تیُتھ گُزارٕ آسُن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اعجاز صٲبا، ٹھیٖک چھُکھا؟ اہن، اصل پٲٹھۍ، ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ قٲدر کاکا، ژٕ کوٚت درٛاکھ؟ کُنے نہ، یوٚتُے تامَتھ درٛاوُس۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ یہِ، ییٚتہِ کُس جان پَہَن کوچِنٛگ سٮ۪نٹَر؟ مےٚ اوس یہِ نِک تَتھ درٕج کَرُن۔ ہے، کوچِنٛگ سٮ۪نٹَر، سکوٗل، یِم ہا کٔرِکھ سٲری بیٚیہِ بنٛد۔ کووِڈَن تُل نا بیٚیہِ تَفریٖق۔ وۄنۍ چھُ میون یہِ پیٚتٕر مُشتاق احمد۔ اگر تٔمۍ سٕے نِش ترٛاوان، سُہ چھُ یِمَن بَچَن پَرناوان تہِ۔ سُہ چھا اَصٕل چھا پَرناوان؟ آ، تیُتھ زبردست پَرناوان، ییٚتہِ یِم ڈاکٹر، اِنجیٖنَر لٔگی نا، تِم کٔمۍ چھِ پَرنٲومٕتۍ؟ تٔمی۔ ہا، مگر تَتہِ چھِ فیٖس ہَنا ژوٚرُے پَہمَتھ۔ تَتہِ چھِ رۄپیَس 20,000 بَرٕنۍ۔ 20,000، ہا؟ رٮ۪تَس۔ اے، بہٕ ہا دِمہٕ 25,000، مگر اَصٕل گژھِ پَرناوُن۔ یا، پَتہٕ چھے ژےٚ میٲنۍ گارَنٹی۔ بہٕ ہاوَے سُہ کیٛاہ بَنہِ تَتہِ قٲبِل۔ تیٚلہِ ہا چھُ ٹھیٖک، تیٚلہِ ہا ترٛاوَن بہٕ تٔمۍ سٕے نِش۔ آ، جان ہا گژھِ تی۔ اَدٕ ہا، اَدٕ ہا، بیٚہہ۔ The next day. Good morning, sir. Morning, morning. بِہِو سا پَتھَر، سِٹ ڈاوُن۔ کٔڑِو سا کِتاب، راتھ کیٛاہ پوٚرُو تۄہہِ؟ تۄہہِ کِتاب دِیِو۔ راتُک چھُوا یاد اوٚنمُت کٔرِتھ؟ یس سر۔ ساروِیو؟ وَسا طاہر تھوٚد۔ بوزناو سا راتُک سبق۔ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T W X Y Z. شاباش، کٔرِو سا أمِس تالیہ۔ بیٚہہ سا پَتھَر۔ آ، مُظفر، تَتھ تھوٚد وَتھ۔ ہے، بیٚیہِ تہِ پرٛژھ، مےٚ حظ چھُ کۄٹھٮ۪ن دود۔ ژٕ کیٛاہ آسان کالہٕ تہِ کۄٹھٮ۪ن دود تہٕ صُبحَس تہِ؟ اَتھ گوٚو مکایہِ اوٹ کھیوٚن۔ پَکھ برٛونٛہہ کُن۔ ہے، پَران وَران چھُکھ نہٕ ژٕ کینٛہہ۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، اگر دۄن والو زٕ، تَتہِ کیٛاہ روٗد؟ مےٚ سَر آو نہٕ یہِ سوالَے سَمٕجھ۔ مان ژٕ، مےٚ دِژ مےٚ ژےٚ ژۄچہِ زٕ۔ کَتہِ حظ دِژَتھ؟ بہٕ کیٛاہ مانہٕ؟ ہے، مان ژٕ۔ اچھا، مان حظ، مان حظ۔ تِم کھیٚیَتھ ژےٚ دۄنوَے۔ تَتہِ کیٛاہ بَچاو؟ تَتہِ حظ بَچاو سَر چایہِ پیٛالہٕ۔ بَچو، فیٖس اوٚنوا؟ نو سر۔ کیٛازِ؟ مٔشتٕے سَر گوٚو۔ ہے، کیٛاہ گوٚو؟ ہے، کیٛاہ گوٚو تۄہہِ مٔشتٕے؟ مےٚ ٲس بیٛاکھ بِلڈِنٛگ بَناوٕنۍ۔ بیٚیہِ اوسُم ہُتہِ دُکان ہنا ترٛاوٕنۍ۔ ہے، مُظفرا، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، رمیٖز کَتہِ چھُے؟ تٔمِس سَر گوٚو شاہ کھالُن مٔشتٕے، سُہ سَر موٗد۔ آ، پوٚز چھُکھا وَنان؟ اَہَن حظ، پوٚز حظ چھُس وَنان۔ ہے، گوٚو یِم پونٛسہٕ تہِ مۄکلے۔ تاہم سا، ژٕ وۄتھ تھوٚد۔ یس سر۔ پکھ برونٛہہ کُن۔ C U P کیٛاہ گوٚو؟ سُہ حظ گوٚو کَپ۔ ہے، غلط ہے پوٚرُتھ۔ C U P گوٚو سَپ، کیٛاہ گوٚو؟ سَپ۔ گژھ بیٚہہ پَتھر۔ اگر فیٖس ٲسی بوٚرمُت، تیٚلہِ گٔیاو کَپ۔ خۄشِک کوٚروُس بہٕ تۄہہِ فیٖس ؤنۍ ؤنۍ، اَنان چھُو نہٕ کینٛہہ۔ ییٚمِس نہٕ صُبحَس فیٖس آسہِ، سُہ ییٖزیو نہٕ یور کینٛہہ، بوٗزوا؟ مےٚ چھُ تھوٚمُت دُکانَس کٕنۍ دِنۍ، تَتہِ مےٚ کٲم چھےٚ لاگٕنۍ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک چھِو حظ؟ اَصٕل پٲٹھۍ، ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ صحت چھا حظ ٹھیٖک؟ شُکُر۔ ہے، میون بَچہٕ تہِ پَرنٲیتو۔ ہے، بہٕ دَپان مےٚ گژھن بَچَے یِنۍ۔ بیٚہہ سا، بیٚہہ سا گوٚبُر، بیٚہہ سا یَتَس۔ بیٚہہ سا ہۄتَس۔ یَتَتھ تہِ حظ؟ آ، آ، بیٚہہ أتی۔ مگر یہِ حظ پَرنٲیزیون اَصٕل، أمِس چھُ پَرنُک شوق۔ ژٕ روز بے فِکِر۔ یِم ٲسۍ سٲری مُنڈَے گۄڈٕ، یِم بَنٲے مےٚ قٲبِل۔ ییٚتہِ کَتہِ چھِ ڈاکٹر، کٔمۍ بَنٲے یِم؟ اَہَن حظ۔ تِم چھِ مے پَرنٲومٕتۍ۔ مےٚ تہِ حظ بوٗز، ییٚتہِ چھِ واریاہ اَصٕل پَرناوان، تَوَے اوٚن مےٚ یور یہِ۔ اگر ژےٚ تہِ چھی ٹایم، ژٕ تہِ ٲسۍزِ یِوان یور پَرنہِ، بہٕ پَرناوَتھ ژٕ تہِ۔ مےٚ چھِ۔ ہے، مےٚ کَتہِ حظ چھےٚ وۄنۍ سۄ ایج پَرنٕچ؟ وَلہٕ کینٛہہ چھُنہٕ، ژٕ روز بے فِکِر، مگر فیٖس گژھِ یِنۍ وقتَس پٮ۪ٹھ بایا۔ ہے، فیٖس حظ دِمو، کینٛہہ نہ حظ۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، نیر، روز بے فِکِر۔ نیرا تیٚلہِ؟ نیر، نیر بے فِکِر۔ اَدٕ حظ بِہِو۔ کٔڑِو سا کِتاب، بہٕ پَرناوَو تۄہہِ أزیُک سبق۔ اَسہِ کٔڑ۔ A S S ٲس۔ A S S ٲس۔ اے سر، یہِ نہ چھَنہٕ ٲس، یہِ حظ چھِ ایس۔ ایس ہا گوٚو بدل، یہِ ہا چھِ ٲس۔ B O Y، بوے۔ B O Y، بوے۔ یہِ چھا لۄکُٹ بوے کِنہٕ بوٚڑ بوے؟ ہے، یہِ ہا چھِ وۄنۍ ہِشی کَتھا، لۄکُٹ بَناو تَن یا بوٚڑ۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ C A T، کاٹھ۔ C A T، کاٹھ۔ D O G، دگ۔ D O G، دگ۔ G I R L، جِرِل۔ G I R L، جِرِل۔ روٗدوا یاد؟ یس سر۔ اَز گوٚو یُتُے، کٔرِو کِتاب بنٛد۔ صُبحس أنۍزیو فیٖس، نتہٕ چھانو بہٕ دنٛد۔ فیٖس تہِ اَنان أمۍ زیورا کینٛہہ۔ او، ژٕ کیٛاہ بکواس کران؟ وۄتھ تھوٚد، وۄتھ تھوٚد۔ دوٚپُے نا، وۄتھ، بیٚہہ ہوتَس، وۄتھ تھوٚد۔ ژےٚ پوٚز تھٲیِو اَوٕ یٲدۍ مےٚ کیٛاہ؟ پوٚر یٲدۍ۔ What is this colour of an apple? ژےٚ کَتہِ چھِ ٹوٗپۍ مےٚ سکوٗل لٲگِتھ؟ مےٚ ما چھےٚ یہِ لٲگِتھ؟ بہٕ وٕچھا گۄڈٕ۔ ژٕ تُل تھوٚد یہِ۔ تَلہ، ہاے۔ ہے شر، یہِ چھا کٲم مَس منٛز کَلہٕ ہیوٚکُن؟ بچو، کٔرِو کِتاب سٲری بنٛد۔ رَٹ سا، رَٹ سا کِتاب۔ تھاو سا کِتاب بنٛد۔ او صُبحس أنۍزِ پنٕنۍ پنٕنۍ کِتاب، تۄہہِ گٔیو اَز چھُٹی۔ صُبحٕکۍ پٮ۪ٹھ أنۍزیو سٲری فیٖس سۭتۍ، چھا ٹھیٖک؟ یُس نہٕ فیٖس أنہِ، سُہ بِہزیو گرِ۔ ٹھیٖک چھا؟ نیٖرِو، تۄہہِ گٔیو چھُٹی، نیر سا۔ ڈاکٹر صٲب، دیٖن صٲب کر وٕچھِ نیران؟ یہِ کَتھ حظ کوٚروٕ تۄہہِ تکلیٖف؟ نہ، یہِ کُس تکلیٖف چھُ؟ اَز چھُ وَندٕ، اَز چھِ چلان کانٛگٕر حظ۔ اہن حظ، تہِ اَنُن چھِ پوٚزُے۔ باقٕے ٲسِو حظ تُہۍ ٹھیٖک؟ شُکُر خۄدایَس کُن۔ یہِ ؤنۍتَم، یہِ بَچہِ کَتہِ حظ چھی؟ سُہ چھُ اَپارِ پَران۔ پَران چھِ حظ؟ آ، سُہ چھُ پَران۔ آ، پَران چھُ سُہ شاید جان۔ مےٚ تہِ سَمکھیٛاو اوترٕ وَتہِ پٮ۪ٹھٕے، اَکھتُے کٔرۍمَس سوال اَکھ زٕ، مگر باسیٚم جان قٲبِل گژھِ آسُن۔ آ، قٲبِل چھُ سُہ جان۔ ہُٹمُٹے چھا قٲبِل بَنان، تٔمِس چھُ 20,000 رۄپیہِ لَگان فیٖس۔ اَدٕ سُہ کَتہِ چھُے ژےٚ ترٛوومُت پَرنہِ؟ سُہ چھُ مُشتاق صٲبَس نِش پَران۔ اَز چھِ ہَن کوچِنٛگ سینٹر بنٛد آ۔ ترٛٲومٕتۍ۔ قٲدِر کاک، یہِ بوٗزِتھ حظ گوس بہٕ سٮ۪ٹھاہ خۄش، ژٕ چھُکھ أمِس بَچہِ سٕنٛدِ پڑھایہِ خٲطرٕ ییٖتۍ پونٛسہٕ خرچاوان۔ ہے، پونٛسہٕ خرچاوٕ بہٕ دُنیہٕکۍ، پونٛسَن ہٕنٛز چھَنہٕ مےٚ ٹٮ۪نشَن۔ مےٚ چھُ خواب، یہِ بَناوٕ بہٕ بوٚڑ ڈاکٹر۔ اَدٕ سا میون اللہ تعالیٰ بَنٲوِنَس تھوٚد ڈاکٹر۔ آمیٖن۔ مگر قٲدِر کاک، بہٕ حظ پرٛژھے ژےٚ اَکھ کَتھا۔ أمِس چٲنِس بَچَس پرٛژھے مےٚ واریاہ سوال، اَصٕل پٲٹھۍ دیُتُن جواب، سِواے اَکہِ سوال۔ سُہ کُس سوال چھُ؟ دوٚپمَس سورہ اِخلاص بوزناو تہٕ دوٚپُن مےٚ چھُنہٕ یادٕے۔ تَمہِ ساتہٕ گٔیم یَتھ وٲنجہِ کھنٛجہِ۔ اَتھ دُنیٲیی تعلیٖم سۭتۍ سۭتۍ اگر أمِس دیٖنی تعلیٖم تہِ یی دِنہٕ، کوٗتاہ جان روزِ ہے۔ سٲنۍ یِم گَرٕ پھۄلہٕ ہَن تہٕ پھوٗلہٕ ہَن۔ عام چھِ أسۍ وَنان بَچہٕ سٕنٛز تربیت چھےٚ 5 وٕہٕرۍ پَتہٕ یِوان کَرنہٕ، مگر تہِ چھُ غلط۔ تربیت گژھِ برونٛٹھٕے آسٕنۍ۔ أکِس مٲلِس چھُ یہِ حق بَنان کہِ أمِس بَچَس دی اَصٕل تربیت، اَصٕل عادات ہیٚچھنایَس، اَصٕل اخلاق ہیٚچھنایَس تہٕ خاص کر کَرِ أمۍ سُنٛد ناو اَصٕل تہٕ رُت۔ یَس بَچَس دیٖنی تربیت آسہِ، سُے چھُ پَگاہ مَرنہٕ پَتہٕ مٲلِس ماجہِ فاتحہ تہِ ہٮ۪کان سوٗزِتھ۔ اہن دیٖن صٲب، ژٕ چھُکھ صحیح وَنان۔ بہٕ ہا ترٛاوَن أزی کٲنٛسہِ جان مولویَس نِش دیٖنی تعلیٖم پَرنہِ تہِ۔ آ قٲدِر کاک، جلدی کٔرۍزٮ۪س کُنہِ اَصٕل اِدارَس منٛز ایڈمِشن، ٹھیٖک چھا؟ ٹھیٖک حظ چھُ۔ اَدٕ کیٛاہ، بیٚہہ خۄدایَس حوالہٕ تہٕ بہٕ نیرَے۔ نیرو حظ۔ السلام علیکُم۔ وعلیکُم السلام۔